Hallo aula. Wie sent nu bie Wäakj 29, Bibelvarsch von dise Wäakj, 50 Doag, ea Maun sienen Moot to spräakjen oppgof. Mien Nomen es Utjefäa. Soo, ieeschte Varsch hia fa dise Wäakj, wie ieeschte Korinta 16, Varsch 14. Lot aul june Dinja ut Leew jedonen sennen. Waut deist du? Deist du bloos em Tus schaufen, hast du Kjinja, best du eene Grootmame, best du junk, best du meddel Joaren, ooda best du oolt? Waut deist du? En aules diene Dinja, waut du deist, doo daut met Leew jedonen ut toom Harn. Ut Leew, ut een Hoat von Leew. Deist du koaken, Äten moaken, backen. Deist du neien, deist du foawen, deist du em Goaden schaufen. Waut deist du? Waut emma du deist. Wan du diene Oabeit, waut du doonen deist, wan du daut nich jlikjen deist, dan lia de Oabeit to leewen, waut du deist. Daut Läwen hia opp dise Ieed es sea väl to kort, toom Dach ut un Dach enn soo doonen, waut eenem bloos bitterlich schlajcht jeit. Ieescht emol oppwauschen wia eent von de schlajchtste Dinja, waut et jäwen kunn. Kunn ekj gaunz schlajcht lieden. Oba, un doa haud ekj dan mol opp eenen aundren Wajch aunjefongen no to kjikjen. Ekj deed hia oppwauschen, un daut funk aun mien gaunz baste Dinj to sennen, oppwauschen, wiels daut wia de Tiet, wua ekj aunfunk to bäden. Wan ekj oppwauschen deed, funk ekj aun to bäden, daut es mien stelle Tiet met Gott. Ekj wausch doa opp un ekj bäd doa. Un woo ekj mien Vestaunt daut lieren deed, daut oppwauschen jeit scheen es, met daut ekj daut doa oppwauschen deed, dan säd ekj emma: "Herr Gott, dankscheen fa dise Schiew, daut ekj hia kaun oppwauschen, meent daut wie haben Äten toom äten. Herr Gott, dankscheen fa dit Kuffel. Daut ekj dit Kuffel hia kaun reinwauschen, meent daut wie haben Wota, wie haben scheenet toom drinkjen, wie brucken nich darstich gonen. Wie brucken nich hungrich sennen. Daut ekj aul dit Jeschia, dise Gruppen hia hab toom oppwauschen, daut meent soo väl, wie haben daut sea goot. Daut meent soo väl, wie haben een sea scheenet Läwen. Wie haben aul dee goode, needje Dinja, waut ons fälen deit. Ekj bruck nich omduren. Ekj hab aul de Tiet, wua ekj kaun scheen met Äten moaken. Ekj kaun nich bloos veleicht jrods een Gruppen, waut de jrods too dee fa een bät Äten moaken. Ekj hab aul daut, waut mie fält." Daut soo ekj mien daut Vestaunt daut deed lieren. Woo emma du to die selfst deist vetalen von dee Dinja, daut woat de Oaja un Oaja woat. Un wan du dankboa best, een Hoat von Dankboakjeit, je scheena es daut Läwen. Gott sajcht, eena saul eenem siene Uagen hoolen aun am un aun Dinja, waut doa goot es en dit Läwen. Un daut du to äten hast un drinkjen hast un daut du Tiet hast toom oppwauschen, daut es een goodet Dinkj. Un denkj mau met je haben, woo, oh, ekj wudd daut nich sennen, wan eena aul daut nich haud. Ieeschte Johanes 4, Varsch 16 bat 21. Un wie haben de Leew erkjant un jejleeft. Waut es de Leew? De Leew von Christus. De Leew, waut Christus eenem aunrieekjen deed, eenem aunbeeden deed, wiels hee ons froagen deed, aus wie am wullen siene Kjinja woaren, aus wie wullen wadajebuaren woaren. Hee rieekjt de Leew aun no eenem. Hee bood eenem dee aun, un wie neemen de Leew aun. Un met de Leew aunnämen, deit Gott ons sienen Jeist en ons Hoat nenn. Wie bekjieren ons to Gott. Dee Gott to ons haft. De Leew erkjant un jejleeft, dee Gott to ons haft. Gott es Leew. Un wäa en de Leew blift, blift en Gott un Gott en am. Bliew en de Leew, waut Christus es. Go nich wajch von Gott siene Leew un go trigj no Jeboten hoolen met diene Heilichkjeit. Bäta moaken un sennen rein to moaken un diene Sinden reinwauschen met Jeboten hoolen. Daut eensje Dinkj, waut eenem von Sinden reinwauschen deit, es de Leew von Gott selfst. Nich Jeboten hoolen. De Jeboten, waut Gott fa ons haft, un daut jratste es, am to leewen, bowa rein aules, un dän Näakjsten aus ons selfst. Doaraun es de Leew bie ons volkomen jeworden. Doarenn. Doarenn en waut? Doarenn, daut blift enn Gott, bliew enn Gott. Doarenn es de Leew volkomen. Enn Gott, enn am. Enn Gott blift enn ons. Daut wie Friemoot haben aum Jerechtsdach. Wie sent brow met de Wieed. Soone Menschen, waut nich daut Heilsgewissheit han, waut dee daut hieren, daut eena sajcht: "Hey, ekj leew die." Waut daut nich hieren, eena sajcht: "Hey, ekj sie jerat. Ekj weet daut, wan ekj stoaw, daut ekj go nom Himmel." Un woo ekj daut weeten doo, es, woo ekj weet veleicht nich, wan eena kort wada jebuaren es, dan denkjt eena eemol soo. Daut deit nich, daut eena daut kaun met Wieed utspräakjen, woo eena daut krakjt weet, oba de Bibel sajcht, eena weet daut mau, un daut de Heilje Jeist met eenem sien Jeist eenem daut kloa moakt. Dee jeft eenem dee Kloaheit, daut eena jerat es un daut eena nom Himmel komen kaun un daut eena daut secha weeten kaun. Forcht es nich enn de Leew. Wiels soo aus hee es, soo aus Gott es, dit rät hia von Gott, woo emma daut hia enn dise Varsch sajcht, hee, ooda am, enn am, enn Gott, enn am, doa rät Gott von hee es enn de Menschen. Un hee, wiels soo aus hee es, soo aus Gott es, sent uk wie enn dise Welt. Forcht es nich enn de Leew. Oba de volkomene Leew drift de Forcht ut. Wan du no Gott sträwen deist, du no Gott sieekjen deist, un du no Gott roopen deist, je mea du bäden deist no Gott un met am Tiet toop sennen un de Schreft läsen un mea von wäa Gott werkjlich es lieren, je weinja Forcht woascht du han. Je jrata diene Forcht woat von Gott, je weinja Forcht woascht du han fa Menschen un waut Menschen die kjennen aundoonen un waut Gott kaun die aundoonen. Woare Leew drift Forcht von Menschen ut. Woare Leew drift Forcht wiet wajch. Krakjt dan aus daut beese Jeistesforcht es, Doodesforcht, waut emma fa Forcht daut mach sennen, waut du hast, ooda waut kaun passieren, daut drift aula fuat derch de woare Leew von Gott. Wiels de Forcht haft Kjwäl. Forchten es ne Kjwäl, daut es een Jekjwäl, wan een Mensch forchten deit. Wäa sikj oba forcht, es nich volkomen jeworden enn de Leew. Un du die noch wäajen irjentwaut forchten, es waut emma daut mach sennen, wan du Angst hast doavon, ooda wäajen irjentwaut, mach et waut du jleefst, waut doa noch woat passieren, ooda waut to die passieet es, un du best noch enn Angst, du läfst enn Angst doavon, dan best du nich volkomen jeworden enn de Leew, enn de woare Leew von Gott. Oba du hast noch nich Heilungen jefungen enn Gott. Go no am enn de Schreft un sieekj de Heilungen enn de Leew, waut die fälen deit, un daut du nich brukst forchten. Daut es 100 Prozent mäajlich. Es nich volkomen jeworden enn de Leew. Wie leewen am. Wie leewen Gott, wiels hee ons ieescht jeleeft haft. Wan Gott leeft ons ieescht. Hee trakjt ons met de Leew. Un dan wie auntwuaden am. Wiels hee ons ieescht jeleeft haft. Wan irjentwäa sajcht: "Ekj leew Gott", un haust sienen Brooda, dan es hee een Läajna. Wan wie sajen: "Oh jo, ekj sie uk een Christ, ekj leew Gott", oba wie haussen onsen Brooda, de Sesta, wäa emma daut mach sennen, even waut eenem sien Fient woat sennen, even wan eena dän haussen deit, dan leeft eena nich werkjlich Gott. Wan Gott jeboot ons Leew to haben, mau rajcht fa eenem siene Fient. Nu, daut meent veleicht, eena haft huage Tun un Jrensen fa jebut, daut dee wiet aufbliewen von eenem. Un daut es uk rajcht, wan daut Mesthaundla sent un Abuser. Wan dee Onrajcht doonen un dan bloos no Striet un Jagd sieekjen. Daut es dan needich, Jrensen fa to saten eenjemol. Hey, du kaust wellich komen, best welkom emma bie ons. Oba wan du bloos fa Striet un Jagd, dan best du nich welkom. Du hast nuscht met Onrajcht met ons, daut Jrensen mea. Un wie sellen uk fa onse Fient bäden. Wan eena wäm haussen deit, dan kaun eena nich fa dän bäden. Eena es too sea voll von Oajanis un Bettanis, toom fa eenen aundren bäden. Soo, jie de Schreft priefen un woo du steist. Un Gott bäden un halpen die, wäm to vejäwen, wan doa es, waut et fält, waut du saust doonen. Gott halpen die, bäden, froagen om die halpen, bäden om dän Mensch äwajäwen no Gott gaunz. Wiels wäa sienen Brooda nich leeft, dän hee sitt, woo kaun hee Gott leewen, dän hee nich sitt? Gott sajcht, daut es onmäajlich, daut jeit nich. Un dit Jeboot hab wie von am, daut wäa Gott leeft, saul uk sienen Brooda leewen. Soo, wie haben een Jeboot von Gott. Wäa Gott leeft, dee saul uk sienen Brooda leewen. Wie kjennen nich Gott leewen un am sienen Brooda hausen. Daut es onmäajlich. Daut es een Dinkj, waut doa nich jeit. Wan wie sajen, wie doonen, dan doo wie lieejen. Soo, daut es waut Gott hia meent met, wan wie sajen, wie leewen Gott un wie hausen oba eenen Brooda ooda eene Sesta, wäm emma. Daut Wuat Brooda es foaken jebrukt worden enne Bibel fa Menschheit, daut meent aule Menschen, daut meent nich bloos een Maunsmensch es een Brooda. Kaun Frumensch uk meenen. Efeesa 5, Varsch 24. Doawäajen, soo aus de Kjoakj Christus unjadon es, soo lot de Mumkjes sennen to äare ieejne Omkjes en aules. Krakjt soo aus Gott de Kjoakj bäden deit, am unjadon sennen, Christus unjadon, jehuarsom sennen, sell wie Frues onse ieejne Omkjes en aules unjadon un jehuarsom sennen. Nu well ekj junt waut Froagen stalen. Ah, jie doll woaren un sajen, okay, dän Maun saul ekj unjadon sennen. Well ekj junt ieescht waut Froagen stalen. Woat Christus ever die froagen om Sind to doonen? Kjeenmol. Woat Christus ever die froagen om sindjen? Kjeenmol. Woat Christus die ever froagen om waut Schwienet to kjikjen? Kjeenmol. Dan doo daut uk nich, wan dien Maun die froagen deit. Du saust unjadon sennen, soo aus to däm Herrn, soo aus Gott die jebooden deit. Soo aus Christus haft de Kjoakj jebooden, am unjadon to sennen. En aule Jerajchtichkjeit, Jerajchtichkjeit, un Rajchtet, un waut doa goot es. Daut Wuat goot meent, daut es kraftvoll. Daut es waut daut Wuat goot es, meent daut es fein. Daut es sea goot. Daut meent nich, daut met aule Orrajchtet un Schlajchtet metgonen. Gott but ons Frues, wie sellen goot sennen. Un goot meent, wie sent nich schwak. Daut Wuat goot enne Dictionary, enne oole englische Dictionary, daut meent, daut es nich schwak. Daut es sea kraftvoll. Daut Wuat goot meent, daut Christus wia sea goot. Un daut meent, daut Christus wist daut 100 Prozent, waut fa Krauft hee haud, daut hee kunn 10.000 Enjel sajen, dee sullen am doa von daut Kjriez rauf halpen, dee sullen am doa halpen, dan wudden dee dise kunnen komen, waut hee sajen deed. Oba hee brukt siene Krauft, toom sikj hanjäwen to Gott, jeef hee sikj doa han fa ons, fa mie un fa die. Ekj weet nich, waut Gott die froagen deit, waut du saust doonen en dien Läwen. Oba du woascht om Kloarheit bäden, om Weisheit bäden, Gott woat die daut openboaren, erkjläaren. Sieekj de Schreft. Gott es emma met ons, wie sent kjeenmol auleen. Äwamol rajcht, wan eena sikj daut eenjemol soo auleen spieren deit, wie sent kjeenmol auleen. Gott es emma, emma met ons. Ekj kaun bat äwa soo, soo väl Joaren trigj kjikjen no mien Läwen von kjlien aun. Gott es emma, emma doa jewast. Hee haft mie kjeenmol veloten. Daut sie ekj, waut am eenjemol veloten sie. Bie een Oajanis, een Weedoag, soone groote Weedoag, nuscht mea sennen. Oba Gott wia emma, emma doa. Un soo es hee uk emma, emma doa bie die. Ekj bäd, daut es een Säajen fa junt, dit Video. Ekj well nich too lang moaken. Gottes Säajen met junt aula. Välmol dankscheen. Bat näakjstet Mol.